Komo estas? Buena, Baruh Ashem, diremos. Baruh Ashem. Ke no mos de mas negro de esto. Si. Agora estamos buenos. Keres? Gerra, si. Gerra ke no ayga. No ay gerra. Lo ke disho el Dio de bueno vamos a pasar. Si, lo ke disho. Dize, keres venir al tiyul? Ke tiyul? Ande, lugar leshos o serka? Ande ke pedrimos la alguja. Ande pedri la alguja yo no me vo. De ke? No, no, ya. Ven a Estambul, vamos a ver un poko. Estambul, mas kon mis amigas. Kualas amigas tienes? Kon ken? Kon Zimbul, kon Bulisu, kon Fortune. I Fortune tienes amiga? Si, Estrela. Las apanyates. Vizinas. A, vizinas, vizinas, del tiempo de mi madre. Si. No me echas la kara en lodo. No, no te vo a echarte la kara en el lodo, a maldad de las apanyates. Ya vinieron de la Turkia. Las estambuliyas, si. Saves komo son la djente, las madamas? Komo son? Akeyas les agrada djugar. Si. Vas a tomar marido de Estambul, mujer de Izmir. A, una mujer de, dizeme, no me estas diziendo ke esto ermoza kon este fiongo ke tengo? Estas muy ermoza, estas ermozura. Mira. Tu marido ke no se ensele. No, mira, la semana ke paso me merki un chapeo. Ermozo. Del shuk, no le plazio. Por ke no? El se tomo de las Kerlik un chapeo, me merki este kon una roza. Oyeme, Hanuma. Si, dize. A tu marido muncho konfiansa no tengas. No? No. I si te metes 10 chapeos, si el ombre tiene ojo afuera, landre le dio. Para esto. Saves kualo izo? Me tomo a la Espanya. Te yevo a la Espanya? Si, me yevo a la Espanya i aya lo kiti el fransez mio i dishe, "Bonjour, bonjour." A, i kero una kamareta ke el sol entra de la ventana. Me miro en los ojos. I kual te izo? Me miro ansina en los ojos, disho, "Kamareta?" Komo ke no entendio nada ke dishe. Dishe, "Kual ay kamareta?" Disho, "Abitasion." Abitasion. Abitasion. Este modo se dize, abitasion, kualo keres? Me amo a la tiempo mio, si. Kamareta, el tiempo muestro de la Turkia es kamareta. Te fuites a Fransia, es ande? A la Espanya. A la Espanya me tomo aya. Kualo ay? En la Espanya vas a avlar komo akel abitasion kon mas... Kon abitasion, huevendon. A mi ke me sale. Tu marido es estudiado muncho, parese. Si, estudiado. Nada, komo piojo. I tu, kual estas aziendo? Dizeme aki, kual. Yo, lavorando. Si, komo estas pasando el dia? El dia vengo, tengo dos vizinas, me entran aki. La charpeada esta de la koma rishona? No, esta no viene muncho. Esta ke esta kaminando, ke se esta meneando ansina? No, no, esta ke tiene araskina? Esta no viene muncho aki. No viene muncho. Tengo aki una marokana chamushkada. A, la chamushkada. El dia esta yorando. Ay, Klara, esto hazina, no tengo esto. Achichol tabanke la piadre. Chamushkada. Sale chamushkada. Si. I una tengo, ande? Komo se yama esta? Esto merkates de Kuzgundjuk? Kuzgundjuk de la Turkia? No, esto de... La semana Kuzgundjuk, no? De Shuk aKarmel. De Shuk aKarmel. Kuanto pagates? Esto, 10 shekel. 10 shekel. Si, no es muy karo. Me paresio ke es de Kuzgundjuk. No, ke se me ira Kuzgundjuk, yo me... Mi marido tiene la sinagoga aya en Kuzgundjuk, ke dishe. Me paresio. Tu marido tiene mishpaha en la Turkia? Si. Yo tengo mishpaha en la Estambul. Kualo? A, si, moran aya en Estambul. De la parte de mi marido, si. Dizeme, el bituah, ya tomates el bituah? Ya los dio, del 22 mos dio bituah leumi. Si, ya me disho, ya vino, ya me disho el bituah, el bituah, ay, si, kiti de la teta lo ke tengo aki, 10 shekel. Se lo dates. I lo tomo, eskapo, no ay paras. El tuyo djuga. Djuga kualo? Esto, kartas. No djuga kartas. Kualo djuga? La suya. Djuga la suya.